Q'anjab'oq honeq yib'an juntzan sik'wal yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala yul ab'il 2024. Nani hoqon q'anjab'toq yib'an juntzan yokob'al k'al tzet yowalil chi yiqej lajwoq heb' akaw ajkonob' mayab' tz'ib' yayji yin juntzan sik'wal yet waj yajawilal mulnajil yet skonob'al ti'ej, heb' hoq i'on ok yiqb'ej yul ab'il 2024 masantak'al 2028. Atak'ala' yalon yul tx'an yiqelal yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, a heb' tz'ib' yayji b'ay skonob'al ti'ej tol akaw ajkonob' mayab' yin yaljub'al ay yokob'al yiqej lajwoq juntzan ti'. Sik'waji k'al sik'lay yin junoq yiqb'ej yin waj yajawilal b'ay skonob'al ti'ej. Asan xin yowalil chi sje' yawten aj un k'al tz'ib'li yin sti' mayab'. K'apaxoq tol kolwajwom b'ay snahil mulnajil kax mayal lajwi jun ab'il tz'ib'en sb'a. Yilontoq yok yin stxolilal mitx'chaj yochwan smulnajil skuyoj ti'ej. Yul haq'ab' ay swatx'ilal sataqtoq yet k'ulb'il yol tit spaxil. Ayach hoq hala', ayach hoq hasik'okoq.